ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ. ܒܕܪܝܐ ܝܘܚ ܫܠܡܐ ܠܘܟܘܢ ܡܢ ܡܕܝܢܬܐ ܕܟܪܣܢܕܪ، ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܡܝܩܪܢܬܘܟܘܢ ܘܡܚܒܢܬܘܟܘܢ ܓܢܐ ܝܘܚܢܘܒܐ. ܘܐܕܝܘܡ ܐܝܬܠܢ ܐܪܚܐ ܡܘܚܒܐ ܡܢ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܬܙܪܠܢܕ. ܣܘܝܣܪܐ. ܡܝܩܪܐ ܣܟܢܕܪ. ܣܟܢܕܪ ܒܘܠܘܬ، ܣܟܢܕܪ ܢܘܚܐ ܬܪܝܫܡܐ. ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ. ܣܟܢܕܪ ܒܘܠܘܬ. ܐܠܗܐ ܝܢ ܐܬܝܬܘܢ ܓܘ ܡܕܝܢܬܐ ܕܝܢ، ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܪܘܣܝܐ. ܒܣܝܡܐ. ܩܒܘܠܘܟܘܢ ܝܘܚ ܒܫܝܢܐ. ܒܫܝܢܐ. ܘܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܩܬܘܟܘܢ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܓܘ ܕܐܗܐ website ܗܓܝܢܐ ܐܬܘܪܝܐ. ܡܢ ܩܕܡܝܬܐ ܡܘܕܝ ܡܘܠܐ ܓܢܘܟܘܢ، ܡܝܩܪܐ ܣܟܢܕܪ ܡܢܝ ܝܘܬ؟ ܐܢܐ ܫܡܝ ܣܟܢܕܪ، ܐܢܐ ܡܘܠܕ ܠܝ ܒܐܬܪܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܒܛܘܪ ܥܒܕܝܢ. ܐܢܐ ܥܡܪܝ 12 ܫܢ̈ܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒܐܬܪܐ، ܓܘ ܐܬܪܐ. ܡܢ ܬܡܐ ܫܒܥܐ ܫܢ̈ܐ ܦܝܫ ܠܝ ܒܐܣܛܢܒܘܠ. ܡܢ ܐܣܛܢܒܘܠ ܐܬܐ ܠܝ ܠܣܘܝܬܙܪܝܐ، ܟܡܘܬܠܗ Switzerland، ܦܝܫ ܠܝ 34 ܫܢ̈ܐ ܒSwitzerland. ܐܚܘܬ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܕܝܢ ܙܠܢ ܓܠܘܝܘܬܐ، ܐܢܐ ܣܬܝ ܙܠܝ ܓܠܘܝܘܬܐ، ܝܥܢܝ ܦܠܝܛ ܠܝ ܡܢ ܐܬܪܐ. ܐܢܐ ܬܘܪܟܝܐ ܩܪܐ ܠܝ ܡܕܪܫܬܐ، ܚܡܫܐ class ܬܘܪܟܝܐ، ܚܕܟܡܐ ܥܘܡܪܐ ܕܝܥܩܘܒܝܬܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܐܢܐ ܚܕܟܡܐ ܡܢܗ. ܐܝܬܠܝ ܫܡܘ ܠܫܢܐ، ܐܝܬܠܝ ܫܡܘ ܟܬܒܬܐ، ܬܘܪܟܝܐ ܠܐ ܡܨܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܩܕܪܬ ܣܝܡܬ ܟܬܒܬܐ. ܬܘܪܟܝܐ ܕܘܠܐ ܠܐ ܝܠܗ ܛܒܬܐ. ܡܢ ܗܘܚܐ ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ ܠܣܘܝܣܪܝܐ، ܦܠܚ ܠܝ ܦܘܠܚܢܐ ܕܐܘܡܬܢ ܪܒܐ، ܝܥܢܝ ܫܘܬܐܣ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܚܘܕܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܐܝܬ ܚܘܕܪܐ ܕܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܚܘܕܪܐ ܕܐܫܘܪ، ܝܥܢܝ ܫܘܬܐܣܐ ܕܐܫܘܪ ܦܠܚ ܠܝ ܗܢܝ 30 ܫܢ̈ܐ. ܐܝܬܠܝ ܐܝܕܥܬܐ ܠܟܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܟܠܗ ܕܘܟܝܢ̈ܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܬܐ ܠܝ ܪܘܣܝܐ، ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܐ ܥܕܢܐ 2005 ܠܡܘܣܟܘ، ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕܐ ܫܒܬܐ ܬܡܐ، ܥܠ ܡܝܩܪܬܐ ܢܕܝܐ، ܢܕܝܐ ܝܥܩܘܒܘܒܐ، ܣܡܘܗ ܝܠܗ ܒܝܙܐ، ܐܬܝܐ ܗܘܐ ܠܝ ܬܡܐ، ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܝ ܩܫܘ ܣܡܢ، ܚܙܐ ܗܘܐ ܠܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܚܪ̈ܢܐ، ܚܒܪ̈ܢܐ ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ. ܘܗܕܟ ܡܝܬܝܬܐ ܕܬܪܝ ܐܬܝܢܐ ܠܐܘܪܡܝܐ، ܐܬܝܢܐ ܠܡܘܣܟܘ، ܐܢܐ ܡܪܝ ܒܙܠܝ ܠܐܘܪܡܝܐ، ܚܙܝܢ ܐܝܬܢ ܚܕ festival ܪܒܐ، ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܕܝܢ. ܐܢܐ ܠܫܢܝ ܪܒܐ interessant، ܘܠܐ ܠܫܢܝ ܒܣ، ܠܟܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܐܘܪܘܦܐ ܘܕܐܬܪܐ interessant. ܝܥܢܝ ܒܬܪ ܡܢ ܐܟܐ ܘܐܟܝ ܫܢ̈ܐ، ܡܢ ܦܠܫܐ ܕܣܝܦܐ، ܐܚܢܢ ܐܡܪܝܢܐ ܣܝܦܐ، ܠܐ ܚܙܐ ܠܢ ܚܕ ܕܗ، ܝܥܢܝ ܦܝܫ ܗܘܐ ܠܢ ܩܛܝܥܐ ܡܢ ܣܘܒܝܬ ܘܚܣܪܐ ܚܪܬܐ، ܘܐܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܕܥܝܪܩ، ܘܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܪܘܣܝܐ. ܝܥܢܝ ܣܟܪܬܐ ܝܗܘܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܬܚܡܢܬܐ ܠܐ ܝܕܥܝ ܗܘܐ ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܐܢܐ ܐܬܐ ܠܝ، ܐܢܝ ܟܡܐ ܫܢ̈ܐ ܐܝܬ contact ܥܡ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܣ ܠܐ ܝܠܗ ܪܒܐ. ܐܕܝܘܡ ܐܬܝܢܐ ܠܐܘܪܡܝܐ ܚܙܐ ܠܝ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܪܒܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܪܒܐ ܒܣܗܠܝ، ܪܒܐ ܚܙܐ ܠܝ ܪܘܚܝ راحة، ܡܟܡܝ راحة. ܚܙܐ ܠܝ ܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ ܐܘܡܬܢܝ̈ܐ، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܐ ܛܥܠܗ ܐܘܡܬܐ ܕܣܗ. ܠܐ ܛܥܠܗ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܥܕܢܐ ܐܬܐ ܗܘܢܝܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܐܝܬܐ. ܐܝܬܐ ܗܪ ܟܐ ܚܙܐ ܠܝ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܘܪܡܝܐ طبعاً، ܟܠܗ group ܕܫܡܝܪܡ، ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ، ܡܢ ܡܘܣܟܘ، ܡܢ ܪܘܣܬܘܒ، ܓܘܪܓܝܐ، ܐܝܬ ܗܘܐ ܡܢ ܐܘܟܪܝܢܐ. ܐܢܐ ܚܘܒܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܝܥܢܝ ܚܘܒܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܓܪܫ ܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢ ܡܘܣܟܘ ܘܠܐܘܪܡܝܐ. ܝܥܢܝ ܪܒܐ ܒܣܝܡܐ. ܘܥܕܘ ܣܝ ܠܩܝܢܘ، ܠܩܝܠܝ ܡܝܩܪܬܐ ܝܢܐ ܠܘ ܓܢܐ، ܓܢܐ ܦܚܠܬܐ. ܪܒܐ ܦܨܚ ܠܝ ܐܕܥܝܢܐ ܚܕܕܐ. ܘإن شاء الله ܐܚܢܢ ܐܡܪܝܢܐ ܪܒܐ ܦܝܫܝܢܐ ܒܐܣܘܪ̈ܐ ܐܢܫ̈ܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܫܟܠ ܕܠܘܒܝ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ، ܠܙܡ ܦܝܫܝܢܐ ܦܠܚܝܢܐ ܠܐܬܪܐ ܩܕܝܫܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܐܚܬܘܢ ܕܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܪܒܐ ܒܣܡܬܐ ܥܕܢܐ ܡܘܥܒܪܘܟܘܢ ܓܘ ܐܘܪܡܝ ܘܦܝܫܐ ܕܟܘܪܬܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܘܒܥܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܐܬܝܬܘܢ ܪܘܣܝܐ، ܬܦܩܝܬܘܢ ܡܢ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܕܪܘܣܝܐ، ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܩܕ ܝܗܘܐ ܐܬܝܐ ܡܢ ܐܘܟܪܝܢܐ ܒܙܚܡܬ، ܙܚܡܬ ܓܪܫ ܠܗܘܢ ܗܠ ܐܬܐ ܠܗܘܢ، ܐܕܝܐ ܦܠܫܐ ܝܢܐ ܬܡܐ. ܘܐܫܬܐ ܚܝܬܐ ܡܕܪܐ، ܒܫܝܢܐ ܐܬܝܬܘܢ، ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܢܫ̈ܐ ܡܢܘܟܘܢ ܡܝܬܘܢ. ܐܢܐ ܙܐ ܪܒܐ ܦܨܚ ܠܝ، ܐܢܐ ܙܠܝ، ܒܙܠܝ ܠܐܘܪܘܦܐ، ܣܘܝܣܪܐ، ܠܐܢܫ̈ܐ ܪܒܐ، ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܐܬܐ ܫܘܐܠܐ ܐܠܝ، ܐܡܪܝ ܠܝ ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܪܘܣܝܐ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܫܘܐܠܐ، ܐܢܐ ܒܙܠܝ ܒܝܠܝ مساج ܥܡ ܫܟܠ̈ܐ ܘفيديو، ܚܙܢ ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܪܘܣܝܐ، ܐܝܬ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܒܘܫ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܕܡܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ ܟܢܐ ܩܫܐ ܚܝܠܢܐ. ܐܢܐ ܪܒܐ، إذا ܠܐ ܩܕܪܢ ܡܚܟܝܢܐ، ܠܐ ܩܕܪܢ ܡܗܡܙܡܝܢܐ، ܕܡܐ ܓܪܫ. ܕܡܐ ܒܓܪܫܐ ܝܠܗ ܕܘܙ. ܪܒܐ ܕܘܙ، ܐܝܟܐ ܕܬܦܩܚ ܗܡܫܐ ܕܡܢ ܪܚܪܘܚܐ ܝܠܗ، ܕܡܢ ܒܓܪܫܐ ܝܠܗ. ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܡܕܡ ܒܬܦܩܐ ܝܢܐ ܪܒܐ ܒܚܕܝܐ ܝܢܐ ܒܬܦܩܬܐ. ܗܡܘܢܐ ܝܘܚ ܗܡܫܐ ܒܬ ܐܬܝܬܘܢ، ܡܝܬܘܢ ܡܢܘܟܘܢ ܚܕ group ܡܢ ܐܬܪܘܟܘܢ، ܡܝܬܘܢ ܓܝܠܐ، ܛܠܠܐ ܕفوتبول، ܡܝܬܘܢ ܪܩܕܐ، ܙܡܪܐ، ܘܡܚܐ ܡܢ ܟܣܠܢ ܐܬܝ ܟܣܠܘܟܘܢ ܚܙܝ ܬܦܩܝ ܒܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܝܘܟܘܢ، ܗܘܝܠܢ ܝܗܒܠܬܐ ܫܩܠܬܐ، ܗܘܝܠܢ ܚܫܬܐ ܘܐܬܝܬܐ، ܒܘܫ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ. ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ ܚܕ ܡܐܡܪܘܬܐ ܝܠܗ ܬܚܡܢܬܐ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܠܒܝ ܟܠܗ، ܠܐ ܒܣ ܙܢܝ ܠܐܘܪܡܝܐ ܘܣܘܝܬܪܝܐ، ܠܣܘܝܕ. ܐܢܐ ܠܙܡ ܦܝܫܝ ܣܝܡܝܢܐ group ܙܠܢ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܐܢܐ ܙܠܝ 34 ܫܢ̈ܐ ܠܙܡ. ܙܠܝ ܡܩܡ ܐܟܬܘܒܪ. ܙܠܝ ܠܐܬܪܐ ܕܬܘܪܟܝܐ، ܚܙܐ ܠܝ ܚܕܐ ܥܕܢܐ ܐܚܪܬܐ ܥܘܡܪ̈ܢܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، تاريخ، ܬܫܥܝܬܐ ܕܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܓܪܫ ܠܝ ܪܒܐ فيديو، ܐܢܐ ܣܚܠܝ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ، ܠܙܡ ܣܝܡܝܢܐ ܚܕ ܒܢܝܣܢ ܬܡܐ ܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ، ܝܥܢܝ ܡܢ ܐܘܪܡܝܐ، ܐܠܐ ܡܢ ܪܘܣܝܐ، ܡܢ ܐܘܪܘܦܐ، ܙܠܢ ܣܝܡܝܢܐ ܚܕ ܚܓܐ ܪܒܐ ܒܐܬܪܐ ܕܐܒܗ̈ܬܐ. ܐܠܗܐ ܩܠܘܟ. ܐܘܪܡܝܐ ܐܘ ܬܘܪܟܝܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܒܚܝܠܐ ܕܐܠܗܐ. ܕܐܬܐ ܕܚܝܘܡܐ. ܡܝܩܪܐ ܐܣܟܢܕܪ، ܚܕܟܐ ܗܟܝ ܡܘܢ ܒܘܬ ܒܝܬܘܬܘܟܘܢ. ܐܝܬܠܘܟܘܢ ܝܠ̈ܐ، ܒܢܬ̈ܐ، ܟܠܦܬ، ܟܡܐ ܐܢܫ̈ܐ ܐܝܬܢ ܓܘ ܐܬܪܐ ܕSwitzerland؟ ܐܬܪܐ ܕSwitzerland ܟܠܗ ܥܡ ܚܕܕܐ، ܐܚܢܢ ܐܡܪܝܢܐ ܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܟܠܗ ܒܫܡܢ̈ܐ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، 10000 ܐܝܬܠܢ. ܝܥܢܝ 10000 ܝܢܐ، ܐܝܬܠܢ ܓܘܢܩ̈ܐ، ܓܘܢܩ̈ܬܐ، ܟܣܝܡܝܢܐ ܚܓ̈ܐ، ܟܣܝܡܝܢܐ ܚܕ ܚܕܟܐ ܦܘܠܝܛܝܟ. ܐܝܬܠܢ ܟܠ ܫܢܬܐ ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܓܗܐ ܬܪܝ، ܝܥܢܝ ܚܕ ܒܢܝܣܢ، ܐܘ ܟܣܝܡܝܢܐ ܝܘܡܐ ܕܣܗܕ̈ܐ، ܝܘܡܐ ܕܣܝܦܐ، 24 ܒܢܝܣܢ ܥܡ ܐܪ̈ܡܢܝܐ، ܟܣܝܡܝܢܐ ܡܢܕܝܢ̈ܐ ܦܘܠܚܢ̈ܐ ܗܘܚ، ܘܐܝܬܠܢ contact ܟܠܗ ܐܘܪܘܦܐ، ܥܡ ܚܕܕܐ ܐܝܬܠܢ ܦܘܠܚܢ̈ܐ. ܪܒܐ ܫܪܟܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܒܐܢܝ ܝܘܡܢ̈ܐ ܕܝ ܫܪܐ ܠܐܟܐ ܟܣܠܢ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܙܝܚܝ، ܫܪܐ ܕܡܪܬܝ ܡܪܝܡ، ܫܪܐ ܕܡܪܝ ܩܘܪܝܩܘܣ، ܫܪܐ ܕܡܪܝ ܙܝܐ، ܟܣܠܘܟܘܢ ܟܐ ܥܒܕܝ ܫܪܐ؟ ܐܝܬܠܢ ܫܗܪܐ، ܚܕ ܢܩܘܣܐ ܟܣܝܡܝ ܗܢܝ. ܐܢܝ ܐܝܬܠܢ ܥܘܡܪܐ، ܐܝܬ ܥܘܡܪܐ ܝܥܩܘܒܝܬܐ ܚܕ ܡܢܣܬܪ، Switzerland. ܐܝܬܠܢ ܬܡܐ، ܝܥܢܝ ܓܢܝܢܐ. ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܣܝܘܬܐ ܕܝܢ، ܝܥܢܝ ܥܡܪܐ ܝܥܩܘܒܝܬܐ ܥܡܪܘܬܘ، ܟܠܢ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܝܢܐ ܬܒܥ، ܐܝܬܠܢ ܬܡܐ ܒܣܘܝܣܪܐ، ܘܡܕܪ̈ܫܝܬܐ ܫܡܘܗ ܐܝܬܠܢ، ܝܥܢܝ ܟܠܢ ܒܪܒܙܐ ܝܢܐ ܣܘܝܣܪܐ. Normal ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܝܘܡܢ̈ܐ ܫܪܝ ܣܝ، ܢܩܒܬܐ ܟܣܝܡܝܢܐ، ܝܥܢܝ ܠܐ ܟܠ ܢܩܐ ܒܣ ܟܣܝܡܝܢܐ ܫܪܝ. ܐܡܐ ܚܕ ܢܝܣܢ ܟܠ ܫܢܬܐ ܟܐܬܠܢ، ܘܝܘܡܢ̈ܐ ܣܗܕ̈ܐ ܟܠ ܢܩܐ ܟܐܬܠܢ، ܝܥܢܝ ܟܠ ܥܕܢܐ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܡܝܩܪܐ ܐܣܟܢܕܪ، ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܓܘ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܬܘܟܘܢ. ܡܘ ܐܝܬ ܓܘ ܠܒܘܟܘܢ ܚܕܟܡܐ ܚܒܪ̈ܢܐ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ، ܩܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ، ܣܘܪ̈ܝܐ، ܐܫܘܪ̈ܝܐ، ܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ، ܟܠܗ ܫܡܢ̈ܐ، ܗܐ. ܡܘ ܐܝܬ ܓܘ ܠܒܘܟܘܢ ܬܢܝܬܘܢ ܩܐ ܟܠܗ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܐ ܕܝܢ ܩܕ ܐܕܝܐ ܒܚܙܝܐ ܘܒܫܡܥܐ ܝܢܐ ܩܬܢ؟ ܐܢܐ ܡܢ ܠܒܝ ܟܠܗ، ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܐܬܪܐ ܩܕܝܫܐ، ܝܥܢܝ ܐܬܪܐ ܩܕܝܫܐ. ܐܢܐ ܐܝܬܠܝ history ܕܐܬܪܐ، ܝܥܢܝ ܕܝܢ ܡܩܐ ܪܒܐ، ܡܩܐ ܡܪܕܘܬܢܝܐ، ܦܘܠܝܛܝܩ ܥܬܝܩܬܐ ܐܝܬܠܢ. ܘܐܢܐ ܐܝܬܠܝ message، ܝܥܢܝ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܐܬܘܪ̈ܝܐ ܠܝܬ ܟܠܗ ܕܘܢܝܐ ܐܬܪܐ ܚܕ، ܐܬܪܐ ܕܐܫܘܪ. ܐܢܐ لازم هدف ܡܟܡܝ، ܢܝܫܐ ܕܟܠܗ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܐ ܐܬܪܐ. ܐܠܐ ܐܢܫ̈ܐ ܠܐ ܗܘܝ ܐܬܪܐ ܬܡܠ. ܝܥܢܝ ܐܢܐ ܦܘܠܚܢܐ ܕܝܝ ܐܬܪܐ ܝܠܗ. ܐܝܕܐ ܠܐ ܒܣ ܐܬܘܪܝܬܐ ܠܐ، ܐܬܪܐ ܕܐܫܘܪ. ܐܝܕܐ ܠܐ ܗܘܐ ܠܝ ܐܬܪܐ، ܐܢܐ ܙܠܝ ܣܘܝܬܙܪܠܢܕ، ܒܘܫ ܒܣܡܬܐ ܝܠܗ ܘܦܝܫܠܝ ܬܡܐ. ܒܣ ܠܒܝ ܐܬܪܐ. ܘܐܢܐ ܩܪܝܢ ܠܗܘܢ ܐܢܫ̈ܐ ܟܠܗ ܠܐ ܣܝܡܝ ܦܠܫܐ ܒܡܚܐ، ܐܬܪܐ ܠܐ ܠܥܠ ܡܢ ܟܠ ܡܢܕܝ ܝܠܗ. ܐܝܬܠܢ ܚܕ ܚܕܟܐ ܡܡܠܝ، ܡܠܘ ܚܕ ܚܕ ܡܢܕܝܢ̈ܐ، ܐܢܝ لازم ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ ܬܝܡܝ، ܐܠܐ ܐܬܪܐ ܕܐܫܘܪ ܢܛܪ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܘܦܚܠܬܘܢ ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܬܘܕܝ. ܦܚܠܬܐ ܒܠܟܐ ܠܫܢܐ ܕܝܝ. ܠܐ، ܡܝܩܪܐ ܐܣܟܢܕܪ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ، ܘܐܢܐ ܒܚܫܒܢ ܪܒܐ ܡܢ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܐܕܝܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܦܪܡܝ ܡܘ ܐܡܪܘܟܘܢ، ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܚܒܪ̈ܢܐ ܐܡܪܘܟܘܢ، ܒܣܡܐ ܓܢܘܟܘܢ، ܘܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ، ܡܘܬܝ ܠܘܟܘܢ ܥܕܢܐ، ܗܘܡܙܡ ܠܘܟܘܢ ܥܡܢ، ܘܗܘܐ ܒܣܝܡܐ ܡܕܟܪܚ ܠܗ ܫܡܗ ܡܝܩܪܐ ܐܒܪܗܝܡ ܐܦܪܡ. ܗܐ، ܩܕ ܡܘܕܥ ܠܗ ܩܬܢ ܒܘܬ ܕܝܘܟܘܢ، ܐܡܝܪܗ ܚܘܪܝ ܝܠܗ ܓܘ ܪܘܣܝܐ ܬܦܘܩܘܢ ܥܡܗ، ܘܒܩܕܡ ܡܪܐ ܝܘܚ ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܡܝܩܪܐ ܐܦܪܡ، ܘܥܡܢ. ܗܘܝܬ ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ، ܘܝܗܒܝܬܘܢ ܫܠܡܐ ܩܐ ܟܠ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ. ܒܫܝܢܐ. ܓܘ ܐܬܪܐ ܕܣܘܝܬܙܪܠܢܕ، ܘܐܠܝܢܐ ܢܬܝܬܘܢ ܗܡܫܐ ܒܚܕܚ. ܐܢܐ ܒܙܠܝ ܒܣ ܠܐ ܠܣܘܝܬܙܪܠܢܕ، ܐܘܪܘܦܐ ܟܠܗ. ܐܢܐ ܙܠܝ ܣܘܝܕ، ܓܪܡܢܝ، ܒܠܓܝܐ، ܡܢ ܟܡܘܬܐ ܒܠܓܝܟܐ، ܗܘܠܢܕ، ܐܝܬܠܝ ܐܣܪ̈ܐ ܪܒܐ. ܝܥܢܝ ܐܘܣܬܪܠܝܐ ܐܝܬܠܝ، ܐܝܬܠܝ ܐܣܪ̈ܐ، ܐܡܪܝܟܐ، ܝܥܢܝ. ܪܒܐ ܨܦܝܝ. ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ. ܒܣܝܡܬܐ، ܡܝܩܪܬܐ، ܒܫܝܢܐ ܬܝܒܘܟܘܢ. ܓܢܐ، ܒܫܝܢܐ. ܐܢܐ ܒܣܚܠܝ ܚܙܐ ܠܝ ܐܢܫ̈ܐ ܗܘܚܐ، ܓܪܓ ܦܠܚܝܢܐ ܚܕܟܐ ܚܕܟܐ ܚܘܬ ܚܝܠܐ ܕܝܢ، ܟܠ ܚܕ ܕܘܟܬܗ. ܟܠ ܚܕ ܒܕܘܟܬܗ لازم هدف ܢܝܫܐ ܕܝܢ ܐܬܪܐ، ܡܪܕܘܬܐ ܕܝܢ. ܕܘܣ، ܪܒܐ ܕܘܣ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܒܣܝܡܐ ܪܒܐ. ܗܘܝܬܘܢ ܒܣܝܡ̈ܐ ܒܢܝ̈ ܐܘܡܬܢ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܒܫܒܩܘܟܘܢ ܝܘܚ ܒܫܝܢܐ، ܗܠ ܚܕܐ ܓܗܐ ܐܚܪܬܐ ܒܬ ܬܦܩܚ ܗܡ ܥܡܘܟܘܢ. ܦܘܫܘܢ ܒܫܝܢܐ.